On bèl bonjou pou tout moun an jòdi lendi 26 jwen 2023. Pou tout sa ki konèkté, Jean-Pierre kontan sav kè zòt la. Ansanm, nou ka vansé adan pawòl-la, étid a jòdi-la, lèson-la, nou lendi 26 jwen, é dépi sanmdi, nou ka vwè Pòl é sé Éfézyen-la. É pou jòdla, nou kay vwè gawoulé-la adan téyat-la. Wi, gawoulé-la adan téyat-la. I pa two long pasaj-la pou nou sa gadé an lèspri an nou. Sa ké ay, nou ké woutyenn li vit. I adan Éfézyen 1 vèsé 9 é 10 adan vèsyon Louis Segond la, é i ka di nou: ka fè nou konnèt mistè a volonté a'y dapré bon lidé-la kè i té pran an li menm, pou konkrétizé'y lè ou vwè kè sé tan-la ké fèt, pou sanblé tout biten adan Kris, séla ki adan sé syèl-la é séla ki si latè-la. Nou ka priyé Papa. Papa, konyéla ou ka voyé on pawòl pou mwen. Souvantfwa nou ka di kè sé on dézòd ki ka mèt on lòd. Èskè sé sa ki ké fèt apré gawoulé-lasa adan téyat-la? Mé ofèt, ka ki fè kè gawoulé-lasa lévé? Mèsi Papa dè aprann nou tousa é kè nou woté on lèson adan sa kè nou kay vwè la. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Ében, nou kay vwè istwa-lasa, ka ki fèt. Kè zòt li Aktè 19 vèsé 21 jiska Aktè 20 vèsé 1, é twouvé osi ki lèson kè nou pé woté dè istwa-lasa. Ében, nou byen konprann kè sé on gawoulé ki fèt adan téyat, téyat-la ki ka twouvé a Éfèz. Ében, nou ka aprann kè on misyé Démitriyis, on boug ki té ka travay lò-la, konmès a misyé té ka maché byen. Mé wi, i té ka travay lajan-la pou fè sa yo ka rélé dé miniyati a tanp a Artémis la. É wi, i té ka vann byen menm. Zafè a'y té ka maché. Wi, sé artizan-la té ka plen pòch a yo. Mé Pòl vin pasé pa la. Kon yo ka di, i fouré né a'y adan zafè a'y. Tout moun té ka palé dè sa kè Pòl di, a Éfèz kon adan tout Lazi la. Démétriyis ka di kè on gran lafoul twouvé'y asiré dè sa kè Pòl ka di, ki fè kè i ka pèd onlo kliyan. Tousa paskè Pòl di kè sé bondyé-la kè sé men a nonm-la ka fè, ében, a pa dé bondyé. Ou ka konprann kè Démétriyis i pa kontan. Sa kay fréné aktivité a'y. Sa kay menm diskrédité'y. Mé wi, pa ni rézon kè aktivité a'y la ka touné toujou. Paskè si sa pa vré, si sé bondyé-la kè yo ka fè la a pa dé bondyé, pa bizwen fè èstati pou sa. É anplis, i ka di sa, mé misyé Pòl-lasa, i ka ataké tanp-la menm, tanp a Artémis la, gran déyès-la. I ka di, mé sa pa ni pon enpòtans, i pa ni pon enpòtans, déyès-lasa. Wi, sé konsi i té ka dézabiyé'y dè majèsté a'y. É ta tout Lazi la osi. É i kay pi lwen ankò. É tout latè-la ki ka vénéré'y, ou ka mété'y adan privasyon. É yo ka di nou kè lè ou vwè tout sé moun-la ki té la, ki té sanblé, ki té ka kouté'y palé, yo lévé cho é yo mété yo ka rélé: Artémis a sé Éfézyen-la, i gran. Sé té dézòd adan tout lavil-la. É ansanm, yo tout pran dirèksyon a téyat-la. Yo ralé Gayis é Aristak épi yo. Sé dé Masédonyen, moun ki té ka akonpangné Pòl lè ou vwè i té ka vwayajé. Pòl éséyé pòté an mannèv, i éséyé antré la, mé yo pa lésé'y antré. Wi, sé disip-la anpéché'y antré. É dé ou twa Azyak ki té zanmi a'y, yo voyé on moun owa a'y. Tousa pou di osi, pa antré! Sé té on sèl bari boutèy krazé. Ni sa ka rélé on biten, dòt ka rélé on dòt biten. É, monchè, sé moun-la ki té la la, dé ou twa pa té menm sav poukisa yo té la. É adan lafoul-la té tini on dénomé Alèksann, yo ba'y on bourad. Wè, yo di'y, alé, alé, fè on sign dè vini pou kay palé ba pèp-la. Wè, misyé-lasa, misyé Pòl-lasa. Mé, mézanmi, lè ou vwè sé misyé rikonnèt kè misyé sé on Jwif, misyé-la kè yo kriyé pi fò ankò. É sa pandan 2 zèdtan, monchè. Ka rélé: Artémis a sé Éfézyen-la, i gran. Mé on moun arivé a di yo, bésé tansyon a zòt, souplé. Sé té sèkrétè a lavil-la. É i di sé Éfézyen-la, mé kilès la adan zòt ki pa konnèt kè vil a Éfèz la, sé i ki chajé dè gadé tanp a gran déyès-la, Artémis, é stati a'y la ki tonbé dè syèl-la? É i di, pon moun pé pa kontèsté sa. Trankilizé zòt, olyé kè zòt présipité zòt. An pa konprann zòt, zòt mennen dé moun la ki pa koupab dè ni sakrilèj, ni blasfèm kont déyès an nou. Mwen di zòt sa, Démétriyis é tout sé artizan-la ki èvè zòt la, si zòt ka plenn zòt dè on moun, a pa jou ki ka manké pou kè yo kouté zòt. Tini moun ki la pou gouvèné. Zòt tini ka ay pòté plent. É si zòt tini dòt kontèstasyon, mé tini on asanblé pou sa, on asanblé ki légal. Zòt pa rann zòt kont dè sa kè zòt ka fè. Yo pé di kè sé nou ki an tèt a gawoulé-lasa, paskè pa tini pon rézon kè sa fèt sanblé-lasa. É yo ka di nou kè sé èvè sé pawòl-lasa kè i konjédyé tout sila ki té sanblé la la. Tou sa fini, Pòl, ében, i vin owa sé disip a-y la. É i di yo: «Fòs é kouraj, fòs é kouraj!» É apré sa, i pran konjé dè yo pou pati pou Masédwàn. Wè, jan kè Pòl témwanyé adan gran lavil sofistiké la ki sé Éfèz, a, i té tini éfikasité a-y menm, é touché motè ékonomik a gran lavil-lasa, tourizm-la ki té ka fè bè a-y épi tanp a Artémis la. Sé té on tanp ki, pou gran, i té gran menm. Bèl édifis-lasa, ében, i té tini 127 pilyé. Yo chak té ka fè on wotè dè 18 mèt. Yo té fèt an mab dè Paryan, on mab blan sen é ki té enpékab, kè yo té ka chèché onlo pou sé èskilti-la. Wi, kon yo ka di, i té ni lakòt. 36 adan sé pilyé-lasa, yo té èskilté, é lò té ka kouvè yo. É wi, é misyé la kè tanp-la trapé répitasyon a-y. Répitasyon-la dè twouvé kè i sé yonn adan sé sèt mèvèy-la a latè antik la. É nou vwè sa adan sa kè nou li la. Démétriyis, boug-la i té ka travay lajan-la, tèt a-y té ka chofé parapòt a sa kè Pòl di ki té kont idolatri-la, paskè té tini mwens a gannyé épi lajan-la kè tanp-la ka rapòté. Akt 19, 27. Alòs ka i fè, i pousé sé kolèg-la ki artizan kon li menm a révòlté yo. É sé mésyé té cho, cho, cho. Yo désann an dirèksyon a téyat-la. É ofèt, téyat-lasa té pé ni 25 moun ki té pé rantré adan-y, en. Ou konprann aprézan jan biten-la té cho, cho, cho. É sé pandan omwen 2 èdtan kè sé mésyé pa janmé arèsté kriyé: «Dyann a sé Éfézyen-la i gran.» Akt 19, vèsé 34. É kon nou vwè, sé anki lè ou vwè sèkrétè a lavil-la dispèsé lafoul-la, kè Pòl pran kontak épi sé kwayan-la, é apré sa, i sòti dè lavil-la. É lè ou vwè kè twazyèm vwayaj misyonè a Pòl fini, i ouvwè sé ansyen a légliz a Éfèz la. É yo ka mandé nou kijan kè nou pé tradui tou sa ki té ka trakasé Pòl, lè ou vwè nou ka li Akt 20, vèsé 17 a 38. É adan pasaj-lasa, Pòl ka fè yo konprann kè i toujou byen aji épi yo. É sa, dépi i dépozé pyé a-y an Azi. É sé a tout imilité kè i sèvi Sényè-la. Épi onlo dlo ki sòti an zyé a-y. Épi tout sé bout rèd la ki vin épi sé sa kè sé Jwif-la konploté kont li. I ka di yo kè i pa kaché yo ayen menm. I aprann yo tou sa ki té pé sèvi yo. É di sa adan sé kaz-la é douvan onlo moun. I sav kè i lyanné épi Lèspri-la, i kay a Jérizalèm, mé i pa sav ka i ké rivé-y. Mé sèl biten i sav, sé kè Lèspri-la ja avèti-y dè jan i ké maré é soufrans ki ka atann li. Mé sa pa ka fè ayen, sé sa i ka di. Vi an mwen, an pa konsidéré kè i tini valè, dépi kè an adan lajwa, adan kous-la kè an ka fè la, é ministè-la kè Jézi ban mwen. Fò mwen anonsé bon nouvèl-la a gras a Bondyé. É wi, mwen sav sa. Konyéla, zòt pé vwè mwen ankò. An mitan a zòt an préché wayòm a Bondyé, mé zòt pé ké vwè mwen ankò. É an ka déklaré sa, mwen sen dè san a zòt tout. Paskè mwen ba zòt lavwa si tout plan a Bondyé, an pa kaché zòt ayen. Pran pokosyon pou zòt menm é dè tout chèptèl-la kè Sentèspri-la ba zòt rèsponsabilité la, i konfyé zòt sa. Pran swen a légliz a Bondyé, paskè sé san a-y menm ki fè kè légliz-la la. É mwen sav kè apré kè an ké pati, a, mézanmi, tini loum kriyèl ki ké la an dous èvè zòt. É chèptèl-la yo pé ba-y pon favè. Sé adan kan a zòt menm kè dé nonm ké sòti pou aprann dé pawòl ki détouné, pou mennen sé disip-la a suiv yo. Véyé jé a zòt, mézanmi, véyé jé a zòt. Sonjé sa, sé kè sé pandan 3 lanné, lannuit kon lajouné, an pa arèsté avèti zòt ka pléré. Mwen avèti zòt tout ka pléré. É konyéla, frè é sè, an ka lésé zòt anba bra a Bondyé. É mésaj dè gras la kè i tini pou nou, li ki tini pouvwa-la dè édifyé nou, dè édifyé zòt, é ban nou, é ba zòt on léritaj épi tout sé sen-la. An pa mandé ni lajan, ni lò, ni lenj a pon moun. É zòt sav sa, zòt sav sa. Sé men-lasa kè zòt ka vwè la, yo travay pou sa kè an té bizwen, é pou sa kè sé moun-la ki té èvè mwen la té bizwen. Adan tousa, an montré zòt kè fò zòt travay pou soutini séla ki fèb la, é sonjé sé pawòl a Sényè Jézi la, piskè li menm i di: Tini plis bonnè a bay kè dè risivwè. É mézanmi, apré sa, i mété'y ajounou é i fè on lapriyè épi yo tout. Yo tout, mézanmi, yo mété yo ka pléré, é yo tonbé an kou a Pòl pou bo'y. A wè, yo té tris menm, pi plis kè Pòl di yo kè yo pa té vwè'y ankò. Apré sa, yo alé èvè'y pou jistan kè rivé owa bato-la. A wè, pasaj-lasa té fò. É nou pé bay on dékatman a Pòl a Éfèz, mé wi, jan sa pasé. Pa tini tout, mé tini lésansyèl. Lan 52 apré Jézi Kris, prèmyé fwa, é on vizit ki kout kè Pòl fè a Éfèz. Ou pé twouvé sa dan Akt 18, vèsé 18 jis vèsé 21 la. Lanné 53 pou jis lanné 56 apré Jézi Kris, sé ministè a twa lanné la a Pòl a Éfèz, Akt 19, vèsé 1, jiska Akt 20, vèsé 1. I maké prèmyé épit a'y pou sé Korentyen-la, lè ou vwè séjou a Éfèz té ka bout. 1 Korentyen 16, vèsé 5 jis vèsé 9. An lanné 57 apré Jézi Kris, la i ka twouvé a Milé, é sé la kè Pòl kontré sé ansyen-la a Éfèz la, Akt 20, vèsé 17 jis vèsé 38. É an lan 62 apré Jézi Kris, Pòl i ékri lèt a'y pou sé Éfézyen-la, é tini onlo chans kè sé dèpi lajòl-la a Wòm kè i fè sa. Mé annou wouvin sa pou si sa kè nou li adan Akt 20, vèsé 31 la ki ka di: Véyé jé a zòt, sonjé sa kè pandan twa lanné, an pa janmé arèsté, lajouné kon lannuit, a avèti zòt ka pléré, é sa mwen fè sa pou zòt chak. É dapré zòt, kont kisa kè Pòl té pé di légliz-la jòdi-la panga? É poukisa? É nou chak nou kapab twouvé répons-la. Zanmi, frè é sè, nou ka bout si lèson-la konsa, é nou ka priyé Papa. Papa, an non a Jézi Kris, mèsi. Mèsi anpil pou sa kè ou rapòté pou nou adan lèson-lasa, dè pyès téyat-lasa ki pa on pyès téyat, ki fèt adan on téyat pou bon. Sé té on mové téyat, téyat ki pa té bon. Paskè sa Pòl di yo té ka touché si bon a sòti a lajan a yo. Paskè sa Pòl di la ki sé vérité a, té ka mélé zafè a yo. Sa té kay krévé pòch a yo. É yo pa pran'y. Yo révòlté yo. Mé jòdijou toujou, tini on révòlt ou menm. Tini on révòlt adan légliz a'w menm. Onlo moun vé pa ba'w dim a'w. Paskè yo ka di sé lajan an mwen. Alòskè ou ka di tout biten sé ta'w, lajan-la é lò-la, tousa ou pé vwè. Mé non, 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 sa two fò. Ti moun ka di wi pou komansé, apré sa yo pa bay ankò. Ti moun ka kité légliz a'w parapòt a sa. Yo ka li tousa, yo ja li tousa. Yo ja li kè ou ka di osi ou pé pa sèvi Bondyé é lajan-la. Èskè nou pa tini déyès an nou kè nou ka lwé, ka di kè sé i ka ban nou lajan-la? Oben sa ki osi mové, kè nou ka di sé nou menm ki ka gannyé lajan an nou? Sé épi swè a fwon an mwen k'an ka gannyé'y. Mé lajan-lasa dapré ou, ki moun ki kréyé'y? Ki moun ki fè kè tini lajan? O Sényè, tini on gawoulé ki pa adan téyat-la, mé ki adan kè a onlo moun. A Sényè, ou ka di biten a'w, jété pen a'w anlè sifas a lanmè-la, épi tan-la an ké twouvé'y. An ja byen gannyé'y, ou vé k'an vòl li voyé'y anlè. Nou swadizan tini lafwa, men nou ka lésé lajan-la démonté'y, frakasé'y, fè'y èksplozé. An tan a Éfèz, sé moun-la té vé di pa mannyé ni déyès an mwen, ni lajan-la kè i ka fè an gannyé. Pwoblèm-la la toujou, paskè péché-la la toujou. Men a pa on èskiz. Papa, an palé jan an santi i ka vini, jan kè an santi kè ou ka voyé'y pou mwen. An pa pran ni pon flèch, ni pon wòch pou voyé anlè moun. An pa manti, sé on réyalité. Sé on paralèl an fè épi lèson-la, men nou byen konprann ka yo di adan lèson-la. Papa, ou di m sa mwen fè. Trézò-la, sé vou, fo pa nou chèché pon dòt trézò. Pou tout dòt trézò, fo nou di déwò. Mèsi anpil, Papa, pou pawòl a'w. Mwen priyé an non a gason a'w, sé sa menm.